Kristu dv̀ng taq kèní vpǿí we nv̀mchv̀ng maq shvngbe svng pà mvrá dvni rá tiqkv́l vdè jø̀msí rì taq kèní pvlacè dvpvt nv̀nggùn lushìlv́m wàí. Svgòn zaywa bok 77 tut yv́ng Gvray jórnònggùn bv̀nlì rì svng dvdv̄m yv́ng kèní nøt shvlǿm lún we. Ngà vkøt we shaqí Gvray kaq gòngòe. Ngà gǿng we shaq Gvray yv́ng tuqv̄m ke, angí ètá ngànge. Ngà dvsha mvhoq we angni taq ngàí vkàngpè svng lv́ng bǿngà. Yadø̀ng í gø ngà wul nø júr mvsháò pà dø pvrv́m shø̀ng bǿngà. Ngà dòngnøt ni gø nøt shvlø̀m we svng màtòngò. Gvray kaq ngàí dvdvmò ke, ngà rvlv̀nge. Ngà shaqmè vhv́ng shø̀ng ke, ngà pvlacè shaq vmv̄ne. Nàí ngà nesø̀m mèkarae. Kà shǿn mvngøt nò høq ngà nøt vtv́ngshaq rvgø̀le. Cárvmv̀ng angni rì nvng vle yv̀ngà angnǿng rì svng ngà dvdvm vshvt v̄me. Yadø̀ng í ngà dòngnøt taq zaywa wvng nø ngà pvlacèí nàjv́ng kè weí nøt taq døng dvdvm bǿngà. Vkàngpèí ngà svng tiqdvciq gurlv́m í ma, tiq lvpat nganglv́m í ma. Ang mvkoq dvdì nøt dvciqciq tv́n bǿà ma, ang dv́ngkà gø lvpatpat nvl bǿà ma. Gvrayí mvrézālv́m lòng vná bǿà ma, mvíni shv̀mná rí weí ang mvkoq nøt nvl bǿà ma. Weyv́ng kèní ngàí vhv́ng vtv̄ng pè ang vbàng wul língshì bǿì rvt ngàí yadø̀ng vhø̀m vmòe wvng bǿngà. Wedø ínìgø Gvray bv̀nlì rì svng ngàí dvshv̄nglv́m íe. Jø̀ngjø̀ng cárvmv̀ng kèní nà dvdvm vtitlv́m bv̀nlì rì kaq ngàí dvdvm rønlv́m íe. Nà bv̀nlì rì shvngbe svng gø ngà nøt taq dvdvmv̄mlv́m íe. Nàí èwàò rì svng gø ngàí dv́nglv́m íe. Gvrayé, nà tvrà nø shànshére. Nøngmaq Gvray dø ring we mvsháì nvt dvmø̀ nø kagǿ v̄le ma. Nà nø dvdvm vtitlv́m bv̀nlì èwàò pè Gvray èíe. Nà shaqkùngà èjùl we nø nàí vsvng dvcìrì dvhø̀ø dvtv̄n bǿà. Nà bashà Yakuq nvng Yoset angsǿ angsèrì svng nà júr nònggùn vbàng wurí èchv́ng bǿà. Gvrayá, tìmèrìí nà èyv̀ng dvgvp shvre vdv́me. Tìnúng nvrv̄mrì gø vtø̄nshìe. Rvmøtrìí tì dvshùò nø muqlàng rìí gø muq dvgø̀mòe. Nà mungsøq svngmè tvmárì gø kukaq yakaq vshitne. Tvríshì we nv̀ngbø̀n shápv̀n taq nø nà muqgø̀m we shaq táshìe. Mungsøq svngmè vlunshirìí rvgaq tø̀m svng dvgáòe. Rvgaq chv̀ng gø vdv́n nø vtǿnshìe. Nvmuk dvrarì taq gø nà tvrà vl nø, tìmèrì taq gø nà dvjúng vl we, nà hímv̀ng svng nø kagǿ í gø shá mvlúnshì. Moshi nvng Arun angní lvngà wul taqø, nàí nà bashà rì svng vyv̀ngré døni èshør yv̀ngà. Dvni jø̀mcìrì ètá lúnnøng we shvngbe svng rèí laq èshvmv̄nøng.